का, कतरो टाइम लागेगा? बई जाओ दादा, बई जाओ, अबार टाइम लागेगा, हाल नेट नी चालियो। नेट चालेगा जदी के? हैं, बई जाओ अबार। वाह, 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 कई बात नी। अरे, मु तो न्यूंज पूछी रो, मैं तो कतरी देर लागेगा। लो सेठ बा, चाय वाय तो मंगा लो यार। हाल आया कोनी, काम शुरू नी हुआ, चाय वाय तो मंगा लो, चाय पी लां यार। अरे यार, हाल आता देर नी वी ना, पर काम तो शुरू हुयो कोनी, क्या चाय पी लां? पियां थोड़ी देर ते, मने काम तो करवा दे। नेट ई नी चालियो हाल ने। हाँ, थोड़ी देर बाद पियां। सिमड़ सेठ बा, आने सारी धारा आयरन सा नी पाई रे। कई कई रो रे कार्या? सब हुणी रो हूँ, हाँ। अरे कोनी हो, मु तो यो कई रो के नी, बा ने कई पानी आवा री कियो। मंगवाई ले, मंगवाई ले यार, तने चाय पाणी पड़ेगा, काम नी करेगा नी तो। या बात कीधी मैनेजर साहब। ये देखो, साहब असा वेणा चाहिए। के तो खे में चाय आई है, हाँ। अरे यार, नेट घणी दिक्कत वई री यार, मशीन नी चाली री, कई बात है। का दादा, थे लोगा के चाय? हो, पी लांगा नी। अरे रामदा, अरे तीन चाय मेल दो कंट्रोल में। हाँ, तीन चाय मेल दो। अच्छी हो, बढ़िया। हाँ, गेरा दूध री, हाँ। अरे हाँ, साहब कीधु यार, मैनेजर साहब कीधु। ले, बात कराऊँ कदे ने? लो को, वणाने को के मैं मंगाड़ी। अरे हाँ, मेल दीजो चाय, मेल दीजो, तीन चाय। हाँ, मेल दीजो। मेल देगा यार, मारे पे विश्वास कोनी के यार, हैं? मु कंट्रोल रो आदमी हूँ यार। कई कई रो? कोने बात करा ने? हाँ यार, मजाक करे तो, मारे तो मजाक करे तो कई के। अबार बेठा बेठा कई करां यार, वजन तो तोली देखां, कतरो कई कम ज्यादा व्यो देखां यार। ओ तेरी, अरे यार, 50 वई गयो तो, पसो 48 वई गयो यार, कई बात है? रोटी नी खादी, अड़ी बात है के? हैं? खुराक बढ़ानी पड़े यार। एक काम कर, दारू छोड़ दे, थारू यूं ही वजन बढ़ जाएगा। दारू तो रोज पीरू करे थू ने। अरे, के ज्यादा थोड़ी पीऊं, नींद आवे तो पीऊं यार, नींद आई जा, थकेलो गरी जा यार। या बोरिया तोकूं दन भर यार। खुराक शुरू करनी पड़ेगा यार, सणा नणा खाना पड़ेगा गारी ने यार। हाँ यार, तो बॉडी बनेगा यार, हाँ। कई यार काका, वेगी आ गया था, काम नी वियो यार हाल। हैं? नेट सालियो कोनी यार, अतरे साल जा यार, कई समस्या आई री देखां यार। वाह वाह, क्या ही जाणू अबार, कई वावड़िया वावड़िया सब आई गी, क्या ही जाणू, माके तो न्याज काम है। हाँ, गहूं ने सावर लई ला दवा। यो कई सा उकारा करो, कई असम गयो कई तोड़वा ने सा री पत्ती, हैं? अतरी देर वई गी यार, सा उकारीन लावा में। हाँ यार। ए, लाजे रे, लाजे सा। अरे, अरे, लावे, उकारेगा, टाइम तो लागे यार, उकारीन लावेगा तरे। क्यों, कंट्रोल का सामान मिल गया क्या? हाँ, मलेगा, मलेगा, लाइन में उबा हो जाओ, नेट नी सालियो अबार, लाइन में उबा रो, टाइम लागेगा। ये दादा, लाइन में बैठे क्या? हाँ, अड़े ना, आधो घंटो वई गयो, बई जाओ, बई जाओ। अबे मनक आवा वाला, लाइन लागेगा, हाँ, टाइम लागेगा यहाँ। लो, लो, सामान लेवन दो मने, पानी भरवा जाणू पसे मने। हम भी लाइन में ही खड़े हैं, लाइन में खड़े रो। हाँ, अभी नहीं मिल रहा है सामान, टाइम लगेगा अभी। का, कां नी मल रो सामान, हैं? अरे नेट बंद है, नेट चल जाएगा तो सामान मिल जाएगा सबने, लाइन थी बई जाओ अबार। अरे मु बूढ़ो आदमी, मने उबू नी रेवा, मने पेला निपटाई दो, सामान दई दो दादा, दई दो मने, मने उबू नी रेवा, मने बेणू पड़े। ओ दादा, बई जाओ, बई जाओ बाबा, ये सब लाइन में उबा है। हाँ, अबार नेट नी सालियो, बई जाओ बाबा, साना माना। हाँ दादा, बई जाओ, वेड़ी बई जाओ, एक आड़ी जाइने, थाक लई लांगा, ती आड़ा तीन रे बाद थारो नंबर है, नी? का नाना, कई कई मल रहा? गहूं, सावर मल रहा, गहूं, सावर मल रहा, सब मल रहा। ने का कौड़ू तेल नी मल रू कई? मारे समनी, अंधारा में रिया में 2 दिन वई गया ने, कौड़ू तेल साइजेगा मने, हाँ। अरे दादा, माके सुल्लो अगला ने कोनी। हाँ, घासलेट तो देणो पड़ेगा मने। अरे घासलेट अबार नी आवेगा, 2 दिन बाद आई रो टैंकर। 2 दिन बाद आवेगा, 2 दिन बाद आइन लई जाजो। अबार गहूं ने सावर मलेगा, है ने? 2 दिन रुकणो पड़ेगा। ओ भाई, 2 दिन कैसा करां? सुल्ला अगले कोनी, कैसा के करांगा? पापड़ा वीणीन लाव, पापड़ा, पापड़ा ते अगला टेनका ते पातरा पातरा पापड़ा थी। का नाना, सलम पी लूं के? कई ना तो कोनी? हाँ, यां सलम वलम नी पिया, माल भरियो है। सलम वलम नी पिया, बाने जाइन पियो सलम। वाह, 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 कई बात नी, मारे, मु तो न्यूंज पूछी रो तो, मजाक करी रो तो, नी, नी, नी पीऊं तो। लो, लो, मैनेजर साहब, अरे, मना ने दई दो, मने जाणू फटाफट मारे। परगाम जाणू मने, हाँ। खोटी वई रू, परगाम जाणू, गाड़ी घर आगे पड़ी मारे, परगाम जाणू मने। हाँ, तो एक काम कर, तू परगाम जाया, टाइम लागे नाना, घंटो डेढ़ घंटो लागे, अतरा सब लाइन में ज बैठा है। हाल नेट ई नी साल रो है, हाल एक रो काम नी हुयो। हाँ, तू भले जाइन आई जा, कई बात नी। अरे, फेर कुण आवे यार, आको आको दन यार, हैं? अबार दई दो यार, फटाफट मारे जाणू यार। नाना, सब लाइन में ज उबा में, हाँ, माके उतावर है, माके सुला साव करी री, हाँ, ने असा आया मेली ने। कई बात है, ये सब लाइन है? हाँ नाना, लाइन है जे लाग गया, नी तो और आई रहा मनक, पासे पासे मनक आई रहा, हाँ। एक, दो, तीन, वाह, चौथो नंबर मारो है। ए नाना, क्या चौथो नंबर थारो? चौथो नंबर मारो है, यहाँ बैठो मु। पूछाड़ सबने, यहाँ कदरो आइन बैठो मु, हाँ। तो यहाँ लाइन में उबा रो के, वहाँ जाइन क्या बेठा, वहाँ के बीड़ी पी रहा के जाइने? ए नाना, मारे तो उबू नी रेवा, आड़ी बात कई रो थाने, आई बात समझ में? अरे, सबने मल जागा, नेट सल जागा, सब रो काम हो जागा। अबार उबा रो साना माना। चौथो नंबर होना दादा रो है। हाँ, थारो पांचवा नंबर है भाई। वाह, चलो ठीक है, पांचवा नंबर पे थोड़ी देर और रुकी जावां, कई बात नी। लो सेठ बा, चाय पी लो, मु तो पी आयो, वो तो आयो कोनी, वो तो कण क्या गयो है चाय लईने। मारा बेटा एकला एकला सा पी रहा है। अरे सा उकारा रे, कणके गयो सा लईने, ने दो मग्गा में से तो, तो मु पी आयो ने सेठ पे ले आयो। अरे थाके लाऊं कई, पीणी वे तो? अरे या पी लो कई दादा, या पी लो चाय, या पड़ी है। अरे नी नी, मु तो मजाक कर रो, ज्यादा चाय पिया तो कई पेशाब आवे, थोड़ी थोड़ी देर में पेशाब करने जाणो पड़े, ज्यादा सा पीऊं तो। हाँ, मु तो अबार ज पीने आयो। हाँ, करो करो, आप काम, पियो ना, आप सा पियो आप तो। मन नी लागे यार, वो तो आई जा अतरी वेगी ने, कई नेट हेट कई खराबी होई गई यार, आगे ती ज यार। हाँ यार, कई ना कई साले जान नी साले। का थे खाली हाथ आई गया, के थैली लायक नी लाया, गहूं सावल वास्ते? पड़ी मां के बाने पड़ी थैली, लटकई रखी वहां, क्या न्या क्या तो के न्या अंगूठो लगाणो। हाँ, वहां पड़ी बाने, भर लांगा वहां ती लइन। वाह ससुर जी, वाह, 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 कई बात है। अरे, अरे, हटो, हटो, मुझे जाना है, थोड़ा काम से जाना है, पूजन पाठ करने के लिए जाना है, हवन के लिए जाना है मुझे, मुझे सामान लेने दो रे, अला हट जाओ। ओहो, पंडित जी, पंडित जी, आओ, आओ, बैठो, बैठो यहाँ, टेम लागेगा हाल। अरे, टेम कई लागे, हमारे जजमान उबा बाने ने, टेम क्या लागे? मु तो मोटरसाइकिल स्टार्ट करीन, मैं कीदो अबार सामान लइन आऊं, 2 मिनट में यार, टेम कई लागे यार। बई जाओ, बई जाओ, शांति राख लो थोड़ी देर, बई जाओ, टेम लागेगा हाल, नेट नी सालियो, नी तो कदी दई देता मैं तो। वाह, चलो ठीक है, मारो का चौथो नंबर है ने, एक, दो, तीन, चार, चौथो नंबर मारो जे। ओ, चौथो नंबर नी, आपरे छठो नंबर। हाँ, चौथो होना दादा रा नंबर है ना, पांचो मारो है। फिर थारी की तो 6 नंबर, घणो टाइम लागेगा, घंटो 2 घंटे लग जाएगा यार, इनमें तो। हवे लागेगा, मैं भी तो बा, हैं? ओ दादा, पहलो नंबर थाको है के? मन लेवन दो यार, थे छठा नंबर पे आई जाओ यार, पहलो नंबर, मार जाणू यार। हे रे मैं क्या, मो तो 1.5 घंटो होई गया आइन बैठो न, मार नंबर, मारे ही जाणू काम है, परगाम जाणू मारे भी। हाँ, सामान लेवन जाणू मारे भी। बीज बिजवारा, नाना मोटा जो उग्या कोनी, लेवन जाणू मने। यहाँ बैठो मु तो, बो वहाँ छठा नंबर पे। हाँ, लाइन में लागो, लाइन में। लाइन में लागो, लाइन में लागे। हाँ, लाइन में लग जाओ, लाइन में दूसरे आ जाएंगे। हाँ, पंडित जी, नंबर कट जाएगा, लाइन में लग जाओ थे तो। अरे थे सब ने भीड़ मत करो, लाइन में लागो फटाफट, सबने मिल जाएगा। का घासलेट मल रू कि नी मल रू, हैं? हाँ, काले आवे, 2 दिन बाद आवेगा, 2 दिन बाद आई जाए, हगरू हंडे ले जाजो, जाओ, भीड़ मत करो अब। हाँ, मु तो लई जाऊं, हाँ, कहीं ना खत्म होई जातो, फिर बाद में गाड़ी आवे ना आवे, टाइम लागे। हाँ, मु तो लई जाऊं, मारे तो दई दो। ओ, मुझे पीने का शौक नहीं, पीता हूँ नींद आवाड़ने के लिए। हो थकेलो गारने के लिए पीता हूँ बस, नींद आवाड़ने के लिए मुझे पीने का, हे, हे, पीने का शौक नहीं, पीता हूँ बस रोटी खाने के लिए। वंत कई भूख हऊ लागी जा कई, थोड़ोक लई लो ने रोटी खाई लो, मस्त नींद भी आई जा, थकेलो गर जा ने भूख भी लागे, बढ़िया। हाँ। वा रा नाना, घणा गाना आई रहा था तो ये, घणा गाना आई रहा ने, ये गाना भी ऐसा जाई रहा पीवा रा ज है। कई करूं दादा, थाकी जाऊं यार, ने कट्टा तोकी तोकी ने थाकी जाऊं, तोली तोली ने, थोड़ो बहुत लेणो पड़े, हाथ पग दुखे यार, नींद आई जा, थे भी तो लो, हैं? ओ, मैं क्या ला, मना तो वार त्योहार पे मले कदी कार, हाँ, रोटा रा फोड़ा पड़ जा नी तो, रोज रोज पीवा लग जाऊं तो। दादा, कतरो वजन होई रे थाक में? ओ, वजन तो कई है, बूढ़ा हल्का है यार, वजन तो कम ज रे यार, कई करो है। जवानी में थो मारे में वजन बढ़िया, हाँ। आखी गाड़ी भरी थकी गाड़ी खेंची देतो हूँ, हाँ, खाल में फंसी थकी गाड़ी काढ़ देतो हूँ। फोगट रे बात करो ना। कई करो नाना? कई खुसर फुसर हुणी रुए मने। अरे कोनी, कोनी, कई रखण कदी सालेगा नेट। आज तो मेरा सब काम रह गया। हाँ, कपड़े धोने भी रह गए ने, बर्तन साफ करने भी रह गया आज तो। आज कहीं ना गया यार, पानी ज्यादा पड़ रो, कई बात है यार, कई दिक्कत है, नी तो रोज तो साली जा यार। मु भी तो इंतजार में बैठो यार, कांटा नाटा ने गहूं ने सावल सब मेली रखे में। जैसा थाक नंबर आयो के फटकन तोली रवाना करू। हाँ। ओ साले ज गा, रोज रोज कौन लाइन में लागे? साले ज गा, लइन जावांगा आज तो। हाँ दादा, रोज रोज कौन आवे? अरे भला 5 बजे जा, लइन जाऊंगा आज। अरे कौन छोटू बोल रो कई? हैं? हाँ, अरे न्यू कही रो मु के कंट्रोल में सामान मल रो है। हाँ, आई जा, लाइन लागी री, नन मले नी का। अबार 5-6 नंबर है, आई जा अबार फटाफट। हाँ, वणा ने कज्जे आपणे, हाँ, घर रे मेरे नी, हाँ, काकसा वणा ने, वणा ने कज्जे, वी कई रा था लेवारू। हाँ, के अबार कुड़े उड़े मत जाओ ने, अबार ले लो, लाइन में लाग जाओ, नी तो यहाँ खत्म होई जागा। हाँ। काले आई जाता, काले, अरे दादा, काले तो वासी दितवार है, काले तो बंद रहेगा। हाँ, अबे आयो नेट है, अबे सालियो है देखो। हाँ, अबे मलियो है देखा। हाँ दादा, देखा, उबा हो तो। लो, पासे हरको, पासे हरको, अंगूठो लगाऊंगा, पासे हरको, फटाफट नंबर लग गयो। मारो नंबर कटी जागा, न्याय नो पड़ूंगा। लो, थे पासे खसको कोनी है, ये सब अंगूठो कस्ता लगाड़ू मु? ले लो, पीछे खिसको सारे, पीछे खिसको। हाँ दादा, लगाओ अंगूठो। हाँ, दो दान लागेगा अंगूठो, हो? हाँ, लगाओ। हाँ, हाँ, वाह, ठीक है। कतरा देना अड़न गहूं ने सांवर? अड़न दो, 10 किलो गहूं ने 5 किलो सांवर। साली गया, साली गया, मली गया, मली गया, अब निपटी जा सब, 5 मिनट में, हाँ। ए रे माँ का, फिर बंद हो गयो रे नेट तो, फिर कटी गयो। हाँ, एक रुक्यो काम ने फिर कटी गयो। मार तो वही काम। ये तो चलता रहता है ना, बंद हो जाता, आ जाएगा। अब तो चालू हो गया ना, अब आ जाएगा। देखो, देखो, अड़ा मल गयो, दांत काढ़ रहा है। मारा नहीं मला इसका। हाँ, हाँ, कान मलेगा। हाउ, साली जा तो। लो दादा, थाक थैली दो। बाकी ध्यान से ले जाजो, हाँ। इनका तो हो गया काम, अब अपना चले तब नेट। आई गयो, आई गयो, नेट आई गयो। हाँ, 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 अबे थाको वही काम, अबे नेट आई गयो। लगाओ अंगूठा। 1 मिनट, नंबर तो लखन दो। हाँ, लगाओ अंगूठो। हाँ, वाह, आई गयो। ओ, क्या जाई रहा? न्या लाओ, थैली लाओ। ओ, मेरी थैली घर पे रह गई, लेके आता हूँ मैं। मारे पहला महीना नहीं लेगी थी हूँ, हाँ, पहला महीना रो बाकी है मारे। वो तो गयो अबे, टेम टेम ते ले जाना सही है, कटी जा अबे, उनी महीना थोड़ी मिलेगा, अड़ी महीना ही मिलेगा, लगाओ अंगूठो। वाह, तोक लो। कतरा है अड़ार गहूँ? अड़ार 20 किलो गहूँ ने 10 किलो सांवर है। ए नाना, मारे नाना मोटरसाइकिल, यो, फोन लगाड़ दे कोनी, मोटरसाइकिल लेने आई जाएगा। मैं तोका नी का दादा, लगाड़ दे कोनी थाकन फोन ये तो। मारा फोन में चार्जिंग कोनी हो, चार्जिंग खत्म हो गयो। कड़ी रुए तो कही दो, लगाड़ देगा। वो मार पड़िया है यहाँ कट्टा, कोई तोकिन जा, मैं आऊँ अबार बुलाइन वने।